ސުވަރުގޭގަ ރޮށީގެ ވާހަކަ ވެސް އަޅުގަނޑު ދައްކާލަން. ވަރަށް މި ވަރަށް ޝައުގުވެރި ވަރަށް ގަޔާވާ ވާހަކަ. ހުރިހާ ނިޢުމަތަކީސް ގަޔާވާ އެއްޗެއް. ނަމަވެސް ރޮށީގެ ވާހަކައަކީ ޚާއްޞަ ވާހަކަ. އެއީ އިންސާނުން ދުނިޔޭގަ އެއްޗަކާ މި އޮޅުލާ އެއްޗަކީ ދުނިޔެ. މި ބިން، ބިމުގެ އެތެރޭގަ ހުރި ޚަޒާނާތަކާ، ބިމުގަ ލެވިފައި ފެންއާރުތަކާ، ފެންކޯރުތަކާ، އެ ބިމުގެ ސަރަހައްދުތަކާ، އެ ބިމުގަ ލެވިފައި ހުރި އަގުބޮޑެތި މައުދަންތަކާ، ރަނާ ރިއްސާ، މިހެން ގޮސް ޖަވާހިރާ، ޔާޤޫތާ، މި ހުރިހާ އެއްޗަކީ ދުނިޔޭގެ މި ހިނގާ ހަނގުރާމައެއްގެ އަސްލު ހަގީގަތު. އިންސާނުން އެއްބަޔަކު އަނެއްބަޔަކަށް އަރާގަނެ ތަޅާފޮޅާ މި ހަދަނީ، މި ބިމުގެ އަޑީގަ އައްލާހު ލައްވާފައިވާ ތަނަވަސްކަމާ މުއްސަނދިކަން ހޯދުމަށްޓަކާ، ބިން ހޯދުމަށްޓަކާ، ބިމުގަ ވާ ނިޢުމަތްތައް ހޯދުމަށްޓަކާ. އައްލާހު ސުބްޙާނަހު ވަ ތަޢާލާ ޤިޔާމަތް ދުވަހުގަ މި ބިން އެކަލާނގެ މެހްމާންދާރީގަ، އެ ބިން މަތީގަ އިލާހަށް ކިޔަމަންތެރިވެ، މި ބިމުގަ ލެއްވިފައިވާ މި ބާވަތުގެ މައުދަންތަކާ ނިޢުމަތްތަކާ އޭގެ އަވާގަ ނުޖެހި އައްލާހަށް ބިރުވެތިވެ ތަޤްވާވެރިވެ، އެ ލިބުނު ބަޔަކު އޭގެ ޙައްޤު އައްލާހު މަގަށް އަދާކޮށްފަ ޞާލިޙު އަޅުންނަށްޓަކާ އެ ބިން ރޮއްޓެއް ގޮތަށް ހައްދަވާފަ، ސުވަރުގޭގަ އެމީހުންނަށް އެ ބިން އެއީ ރޮއްޓެއްކަށް ބަދަލު ކުރައްވާ، އެބައިމީހުންނަށް ކާންދޭ މެހްމާންދާރީ ތެރޭގަ އައްލާހު ސުބްޙާނަހު ވަ ތަޢާލާ. މާނަޔަކީ، އަޅުގަނޑު ބިންމަތީގަ ދިރިއުޅެނީ، އެ ބިމުގަ އައްލާހަށް ތަޤްވާވެރިވި، އެއްބަޔަކު ބިމުގަ އުރެދުނީ، އެ ބިމާ ހެދި އެމީހުން ތަޅާފޮޅި، އަޅުގަނޑުމެން ބިމުގަ ތިބެގެން އައްލާހު ސުބްޙާނަހު ވަ ތަޢާލާއަށްޓަކާ ކަންކަން ދޫކުރީ، ކެތްތެރިވީ، ވައްކަމެއް ނުކޮށް، މީހުން އަތު އެއްޗެއް ނުހޯދާ، ޙަލާލު ގޮތުގަ އެއްޗެއް ހޯދައިގެން ދުނިޔޭގެ ލައްޒަތްތަކާ އަރާމާ ޣާފިލު ނުވެ ބިމުގަ އުޅުނީ. އެމީހުން ދުނިޔޭގަ އަބަދާ އަބަދު ބިން ހޯދުމަށްޓަކާ ބިމާ ހަނގުރާމަކޮށް އަބަދުވެސް އެ ނިޢުމަތްތެރޭގަ މަޝްޣޫލުވި، ޤިޔާމަތްދުވަހު އައްލާހު ސުބްޙާނަހު ވަ ތަޢާލާ ބިން އެމީހުންނަކަށް ނޫން ދެއްވަނީކީ. ބިން ރޮއްޓެއް ގޮތަށް ފިއްސަވާފަ، ތައްޔާރު ކުރައްވާފަ، އައްލާހު ސުބްޙާނަހު ވަ ތަޢާލާ އީމާނުގެ އަހުލުވެރިންނަށް ކާއެއްޗެއް ގޮތުގަ ސުވަރުގޭގެ ބިން ކާންދެއްވާ. ސުބްޙާނައްލާހް. މިއެއްނޫންތޯ ހަގީގަތުގަ ބިން މިލްކުވުމަކީ؟ އެމީހުން ކާނީވެސް. އަބޫ ސަޢީދު އަލްޚުދްރީ، މި ރިވާޔަތަކީ ބުޚާރީ އާއި މުސްލިމްގެ ރިވާޔަތެއް، އަބޫ ސަޢީދު އަލްޚުދްރީ ފަރާތްޕުޅުން ވާރިދު އައިސް ވިދާޅުވި، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ނަބިއްޔާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމް ޙަދީޘް ކުރެއްވި، تكون الأرض يوم القيامة خبزة واحدة، ޤިޔާމަތްދުވަހު ބިން ވާނެތޭ، ބިން ވާނެ އެއް ރޮށި ފަދައިން. އެއް ރޮއްޓަށް ބިން އައްލާހު ތަޢާލާ ޖައްސަވާ. އެއް ފުށްގަނޑަށް ރޮށި ޖައްސަވާ. يتكفؤها الجبار بيده كما يكفأ أحدكم خبزته في السفر. އައްލާހު ސުބްޙާނަހު ވަ ތަޢާލާ އެ ރޮށި، ސުބްޙާނައްލާހް، ސުބްޙާނައްލާހް. އައްލާހު ސުބްޙާނަހު ވަ ތަޢާލާގެ އަތްޕުޅުން އެ ރޮއްޓެއް ގޮތަށް ބިން ތައްޔާރު ކުރައްވާނެ. ޖައްލަ ޖަލާލުހު ސުބްޙާނަހު ވަ ތަޢާލާ. އޭގަ ބަރަކާތް ހުންނާނެ ވަރު ބައްލަވާ. އިލާހު ކަލިމަފުޅަކުން ނޫން. يتكفؤها الجبار بيده، ޖައްބާރުވަންތަ ރަސްކަލާނގެ އެކަލާނގެ އަތްޕުޅުން އެ ރޮށި ގޮތަށް ތައްޔާރު ކުރައްވާނެ ބިން. كما يكفأ أحدكم خبزته في السفر، ތިބާމީހުންގެ ތެރެއިން މީހަކު ދަތުރުމަތީގަ ރޮށި ފިހާ ފަދައިން، އޭގެ މާނަޔަކީ ރޮށި އެއްފުރަށްޖަހާ އަނެއްފުރަށްޖަހާ ފަތާކުރާ ފަދައިން، الجبار جل جلاله سبحانه وتعالى އެ ރޮށި އެ އިލާހުގެ އަތްޕުޅުން ފަތުރުއްވާނެތޭ. ސުބްޙާނައްލާހް. އަޅުތަކުންނަށް މެހްމާންދާރީ އައްލާހު ތައްޔާރު ކުރައްވާ. لا حول ولا قوة إلا بالله. ކޮންފަދަ ޝަރަފެއް؟ އައްލާހު ޖައްލަ ޖަލާލުހު ސުބްޙާނަހު ވަ ތަޢާލާ އެ އިލާހުގެ ރުއްސާ ވޮޑިގެން ހޯދައިގެން އައިސް ތިބި އަޅުތަކުންނަށް އެ އިލާހު އެ ބިމުގަ އެމީހުން ކިޔަމަންތެރިވި ބިން އެ އިލާހު އެމީހުންނަށް ތައްޔާރުކޮށްދެއްވަނީ އެ އިލާހުގެ އަތްޕުޅު. نزلا لأهل الجنة، ސުވަރުގޭގެ އަހުލުވެރިންގެ މެހްމާންދާރީއެއް ގޮތަށް. ސުވަރުގޭގެ އަހުލުވެރިންގެ މެހްމާން